Jadi Mengaya. Video. Ye, kamera ke? Awak nunjuk kamera ke? Video. Video. Pang dia. Boleh kata. Jalan menuju air terjun. Napa ada deh gini? Napa ada gini? Ada gini. Napa? Taman. Oh, nanti baik pun. Ada gini, mau ada. Ay, wah, wah, ke mana? Mati, mati punya. Mati dong. Perjalanan yang melelahkan. Lelah. Perjalanan masih panjang. Nah. Air terjun mah. Katru. Dale. Kami bagi yang nak ke mana? Ya. Instruksi, jangan berlama, sering terjadi runtuhan batu. Ya.